Concern grows over the health and detention of Hon. Puot Kang Chol. Reports from reliable sources have raised serious concerns about the health and well-being of Hon. Puot Kang Chol, the Minister of Petroleum, who is currently being held at the National Security Detention Center, commonly referred to as the Blue House, near Souk Jebel. Insiders familiar with the situation report that Hon. Puot Kang Chol is in poor health. He is said to be suffering from hypertension and arthritis, conditions that have worsened due to prolonged confinement and limited physical activity. Additional minor complications and symptoms have also been observed, further deteriorating his condition. Disturbingly, it is alleged that despite his ailing health, Hon. Puot has been denied access to adequate medical attention. Sources within the facility fear that, if his health continues to decline without appropriate care, the consequences could be life-threatening. The circumstances surrounding his detention remain unclear. Observers note that Hon. Puot Kang Chol, along with others, appears to be held without any formal charges or known conflict with the law. This has led to growing public concern and calls for due process and humane treatment in accordance with national and international legal standards. Meanwhile, there are indications that political tensions may be influencing his continued detention. Reports suggest that figures within the SPLM-IO splinter group, led by Hon. Par Kuol, along with certain elements within the government, may be advocating for prolonged custody. The situation continues to unfold, and the public is urged to stay informed as further developments emerge. Upholding the rights and dignity of all individuals regardless of political affiliation remains a cornerstone of justice and peace. Ɛ malä, malä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ guic kɔ. A cɛt kɛ min cia liŋ kä tuŋ nɛn ti bo̱o̱r kɛ thok kɛ wa̱i̱ni. Min go̱n ɛ bi la nɛn la diɛn täämɛ ɛ kui̱ nɛn ti kɔn dɔ̱ŋ ci thok kɛ wa̱i̱ni ci yɛ liŋ. Go̱n ɛ ɣöö bi ni yɛ lat min tuɔɔk kɛ min ca lat ɔ kɛ thok kɛ wa̱i̱ni ko̱ di in tɛ liɛŋ kä kui̱dɛ. A min ca lat gua̱a̱mɔni ɛ kui̱ nɛn tin ca yiɛn ci na kulɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ wut ɛ mi cɔalɛ Honorable Puot Kaŋ kiɛ kuäär petroleum kä South Sudan ɛ wal mëë ca yiɛn Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin tekɛ party kɛɛl ce̱tkɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ min ca lat kɛ kui̱ Honorable Puot Kaŋ, ca lat ɛn ɣöö kɛ kui̱ puɔ̱nydɛ, ca lat ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ cɛ puɔl. Kä jɛn pen jɛ ɣöö dee puɔ̱nydɛ wä guic ɛ nɛy ti kɔn la ji̱ duël wal. Kɛ ɣöö dee män bec puɔ̱nydɛ dee wä ciɛk a wa ca nɔmɔ ca pen. Ca nhök ɣöö bɛ rom kɛnɛ ji̱ duël wal kiɛ ca nhök ɣöö ba jɛ naŋ duël wal. Ca la̱th ni jɛ ɛn gua̱a̱ kɛl ɛn tëë thi̱n kä Blue House. Ca nhök ɣöö bɛ rom kɛnɛ ji̱ duël wal, ca guic ɛn ɣöö ci ta̱a̱ riɛmdɛ ca kac nhial ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä ciaŋ ɛn tëë thi̱n kɛ ɣöö kɛn ca la̱th ni kɛ duël. Gua̱a̱n cakɛ la̱th thi̱n cik ciɛ gua̱a̱n bi lɛl kɛn dee jal thi̱n. Kä cakɛ nhök rom kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn teni kɛn ɛ gua̱a̱n mɔ̱ɔ̱n ciaŋ. Ni ɛ kɔr pɛn thiɛ kɔakɛ yiɛn mɛn in täämɛ. Nɔmɔ a wa̱i̱ cɛ puɔ̱ny kua̱r ni Puot Kaŋ cɛ jakä bec ɛlɔ̱ŋ. Ki cɛ te ri nyoth ɛ puɔ̱nydɛ ni ɣöö ci puɔ̱nydɛ cɛ puɔl. A nɔmɔ jɛn mɛ ca lat kɛ thok kɛ wa̱i̱ni ni ɣöö kuäär ja̱th kɛ mëë nhiam ni Puot Kaŋ, kɛ ta̱a̱n tëë duël yieen kɛ jɛ. Cɛ ciɛŋ ala bec puɔ̱nydɛ ɛn täämɛ kä ca gör ɛn ɣöö ba nhök ɣöö bi ji̱ wal kiɛ ji̱ duël wal bikɛ ben kutdɛ. Ŋuɔ̱t a gaŋkɛ ni jɛ ɛn gua̱a̱th duël yieen kɛ nɔmɔ ca gör ɛn ɣöö bi rom kɛn ji̱ duël wal. Kä cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ram bec puɔ̱nydɛ nɔmɔ wa̱i̱ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ cärkiɛn jakä bec ɛlɔ̱ŋ, nɛy ti kɔn cakɛ yian kɛɛl kɛ ta̱a̱ guic kɛn ɛ kiɛ kɛ ta̱a̱n tuɔɔk kɛ ŋuak. Ta̱a̱ mɔ ɛ jɛn ta̱a̱n tɛn nɛy tin ca yiɛn ɛ täämɛ ɛn ɣöö kɛn ca nhök ɣöö bikɛ rom kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä cakɛ nhök ɣöö dee kɛ nöŋ tin dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ̱ luäk ɛ kɛ ciɛ wal kɛ ŋunɛ. Ɛ cäŋ bec puɔ̱ny ran ca ran guth ca ram nhök ɣöö bɛ wäl bɛ jɛ. Nɔmɔ lat kɛ cɛ tëëdɛ kɛn kumɛ min yiɛn gatdi kɛ gatdi ci kɛn ɛ guic ɛ la kɛ kɛ nɛy ti bec kɛ kɛ, kiɛ nɛy tin tekɛ gɛm kä kɛ kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn car ɛmɔ guic ɛn ɣöö bi kɛn gat bi kɛn guic gaŋ kä thi̱c ɛn. Mani gua̱a̱th nhɔk kɛn ɛmɔ nhɔk. Kɛ mɛn ca päl lat thi̱n ɛ wa kɛn nɔmɔ lat diɛk ɛ tet kɛn ɣöö ba gat ba gaŋ duëli yɛn ɛ. Kɛ ci kɛn ɛ bɛ raar. Mɛn ca päl lat ɛ nɛy tin kɔn ɛ la luɔk ɛn ɛ wa kɛn kɛ ta̱a̱ cakɛ yiɛn kɛ jɛ. Ɛ wa kɛn thilɛ kɛ diɛr mi dee yiɛn ɛmɔ dee cop kiɛ dee kɛ ti duël yiɛn kɛ jɛ. Kɛ thilɛ mi ca jek mi la diɛr mi ci kɛn ɛ lat, kä thilɛ ruac mi ca jek mi thuknikiɛn kɛ nɛy tëë kɔn tin ca lo̱c dee jɛ bo̱r. Mi dɔ̱ŋ cikɛ jek kɛ kɛ kiɛ cikɛ ruac kɛ kɛ. Nɔmɔ a wa ka̱n ɛ jek kä kɛ. Kɛn ca jek ɛn ɣöö yieen kɛn kɛ baŋ, thilɛ diɛr mi ci kɛn ɛ di̱r kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛn täämɛ mɛ tekɛ duël yieen kɛ mɔ, gaŋ kɛn kɛ duël yieen kɛ baŋ, ci ɣöö tëëkɛ diɛr mi ci kɛn ɛ di̱r. Kɛ ɣöö kɛn ka̱n kɛn naŋ nhiam gɔk mɛn in täämɛ. Ŋuɔth ɛ gaŋ kɛn kɛ ɛn gua̱a̱th kɛl ɛmɔ. Ɛ jɛn gua̱a̱th ti kɛn thi̱n kärɔaadɛ, ca nhɔk ɣöö tëëkɛ ram rɔm kɛn kɛ kɛ. Kɛ ɣöö min gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ca yiɛn ɣöö ba ji̱ naŋ nhiam gɔk, ba ji̱ wä luk. Kɛ diɛr in ci di̱r mi ca jek ɛn ɣöö ji̱n tëëkɛ diɛr, ba ji̱ ci kuɛth. A ɣöö ji̱n tëëkɛ diɛr kä mi ca jek lɔri ba jɛ luny. Nɔmɔ puɔ̱nydɛ ka̱n i̱ lɔni jɛ täämɛ tekɛn kɛ ru, tekɛn kɛ pɛ̈th da̱ŋ diɔ̱k kä thiec in baŋ. Cakɛ naŋ nhiam luɔk kɛ dhieekɛ luk kɛ diɛr in ci kɛn ɛ di̱r. Nɔmɔ jɛn ɛ tuɔɔk kiɛ jɛn ɛ go̱o̱nɛ denɛ ɛ lar yɛn ɣöö kuäär ni Puot Kaŋ ji̱ puɔ̱nydɛ bɛc kiɛ ji̱ puɔ̱nydɛ tekɛ dual rɛy thiec yɛn. Kä ca nhök ɣöö bi rom kɛnɛ ji̱ duël wal. A jɛn min tuɔɔk go̱o̱nɛ denɛ ɛ lar yɛ, bia te kɛɛl kɛ nɛy kɛ lät kɛ kɔŋ ti bo̱o̱k ben ta̱a̱ yɛ mal.